काओ बा, वो ठंडी हवा देवा वारो फंको है के थाके यां? ओ बा, ई नगे नी रेता अतरा कूलर पड़्या है, ई सब ठंडी हवा देवा वारा है। अबे थी देखो थाय कशो सही रो। अरे दुकान वारा बा, मारे थोड़ी सही रो कोई यो ठंडा हवा को पंखो। अरे मु तो लिमड़ा पींदे हुवा वारो आदमी हूँ। अरे मारो सोरो की रो कत को है, ये मारे तो पंखो लाओ ठंडी हवा वारो, रगड़ा करियो तो। मन जो पूसा दया कतरा पया को आवे। काओ बा, ती कूलर देखवा आया या, लेवा नी आया? अरे थाके लेणो है वंदन आजो, वंदन बताऊंगा। यां कई देखवा पर लगे रखिए कूलर। थाके पा पया वे, लेवा आया वे तो बात करो। ओ दुकान वारा, अशा के मक्यारी का वीरा काओ। अरे पया जेब में मारे, खूब पया मारे पा। थी तो बताओ, भाव में पटियो मारे कूलर तो अबार ही तोकी लई जाऊं माता पे। थी तो बताओ तो सही, कशो कूलर कतरा रुपया को? ओ पेठालाल जी, अणा बाय कूलर बताओ, ने पया भी बता दो हांडे हांडे। अरे बा, अशो पंखो बताजो, हवा लपकी ने देऊ। माके घरे गऊं ने सणा ने जो भी उपणनो वे, वण में उपणी सका मी। अशी हारी हवा दियो और दीजो। अरे बा, अई देखो, यो कूलर है नी, यो 9000 को है। अरे, अणकी खासियत या है कि अणे जां लगई जो थाने, वां पूरो कोटो ठंडो ठप कर देगा यो। अरे, वरना गोदड़ो ओढ़्या हुई नी सको ती राते, अतरी ठंड वाजे नी कूलर में। ओ बाप जी, काओ बा, सोरा सोरी मांदा वई जा नी काओ। ए, थोड़ो कम हवा वारो बताओ, अतरी ठंड वाजा हरी कोनी सही रो माके। और यो देखी रे बा, यो दूसरो, यो 7500 रुपया को है। अरे, यो हवा तो देगा, पण पाणी कम उपड़े अणमें, हवा कम लंबी फेंके यो, अणमें अतरी ठंड नी वाजा, जतरी अणमें वाजेगा। काओ बा, 7500 रुपया कई वे हो, ओ दुकान वारा? ओ, 1000-1000 रुपया में तो काओ वी सत का पंखा हीरा ने, 7500 कई वे? अरे बा, यो लई लो, यो 4000 को छोटो कूलर, यो थाके हई है, कम हवा देगा यो। एक जणो आराम ती मासा के होड़े लगाई ने हुई जागा, ठंडो रेगा। अणमें ठंड कई नी वाजे, असो लाग्या जैसे खाली ठंडी हवा में हुत्ता। काओ दुकान वारा, अणमें वीस में एक पंखो लागी रो ने साइडा में काओ यो सारो पसे ही रख्यो, अणका 5000 रुपये ली रखा हो ती। 1000 रुपया वो पंखो वेगा ने 200-500 रुपया वो सारो वेगा यो। तो काओ 1500 रुपया, 2000 रुपया लई लो अणका। 5000 तो घणा नी वैसा बड़ा आदमी। अरे बा, अई आओ, अई। थां सस्तो कूलर वतऊं, 2000 ती भी सस्तो, अई आओ। हाँ, हाँ, दुकान वारा बताओ, सस्तो वारो सही रो मारे। अशी करजो बा, ये घरे ड्रम व्रम है प्लास्टिक लोड़ा को? ओ ड्रम के? ओ ड्रम तो सार पांच पड़िया हो घरे, कई करनो वणा को? तो वण में तीन ही आड़ी बड़ा सेत करी, ने तीन आड़ी सारो बेवाड़ दीजो, ने सोती आड़ी एक फंको मेल दीजो, ने पाणी भर दीजो, ने पाणी की मोटर आवे 150 रुपया की लगाई दीजो। अरे, 1500 रुपया में थाके कूलर तैयार होई जागा। थी यहाँ मत आओ, थाके बिल्कुल परमानेंट कूलर होई जागा, ड्रम को फूटे न टूटे। वाह दुकान वारा, घणो हारो थाने दिमाग लगायो हो। अरे, घरे एक ड्रम पड़ियो तो वीस में थी फूटियो तो मारे। अरे, अबार जाइने सेत करी वणगे ने अबार कूलर वणवो मु। 1000 खान रुपया को फंको लई जाऊं ने 150 रुपया की मोटर लई जाऊं पाणी की। अरे, 1500 रुपया में तैयार होई जा कूलर नवो नकोर ने। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बताजो ये वीडियो कशो लाग्यो।